Буряад онтохон. Зээдлэй бүхэ. Үни сагта аха дүү хоёр ажаһуудаг байгаа. Тэдэнэр бага наһанһаа эхэ эсэгэһээ гээгдэһэн тула ехээр зобожо, хүл дээрээ гаража ядан, айлаар ябажа, эдеэ хоолой үлэгдэл эрижэ хооллодог байгаа. Хэды ядуу муу һуугаашье хадаа, ахань ехэ хүсэтэй эрэ боложо, дүүнь угаа һайхан хүүхэн боложо ябаба. Арбаад наһатайдань ахань ганса морёо тэргэдэ хүлэжэ, хүнүүдээр ой түлеэндэ ошолсобо. Түлеэ ехээр ашаад, гэртээ бусажа ябатараа, моридынь бултадаа шабарта унашаба ха. Хүнүүд тэргэеэ түлтэнэ, морёо сохино, теэд урагшаа ябаха юумэн үгы. Гансал хүбүүн һанаа амар тэргэ дээрээ һуужал һууна. «Эй, наашаа ерыш, туһалыш! Юундэ һуужа байгаабши?» — гэжэ арбаад хүнүүд нэгэ ашаатай тэргэ шабар сооһоо гаргажа ядан, уур сухал болоно. «Гуталаа тайлажа байнаб, моридоо мулталжа, хажуу тээшэнь гаргагты», — гэжэ тэрэ хүбүүн харюусаба. Хүнүүд ехээр гайхалдажа, юу гээшье хэхэеэ мэдэжэ ядан байба. «Моридоо мулталагты, юундэ байгаабта?» — гэжэ үнөөхи хүбүүн сухалдаба. Хүл нюсэгөөр шабар ойможо, түрүүшын мори тэргэһээнь зайлуулжа, хажуу тээшэнь гаргаад, өөрөө мориной орондо орожо, ашаатай тэргыень шабарһаа ходоро татажа гаргаба. Хүнүүд гайхахын ехээр гайхажа, моридоо сүлөөлжэ үгэбэ. Хүбүүн бүхы тэргэнүүдынь бэеэрээ шэрэжэ гаргаад, ехээр эсээ гэжэ һанахаар бэшэ байба. Хүнүүд хүбүүе тойрожо: «Манай нютагта иимэ хүсэтэй хүбүүн түрэһэн байнал», — гэжэ баясанад. Тиин энэ хүбүүндээ урдын суута бүхын нэрээр Зээдлэй бүхэ гэжэ нэрэ үгэбэд. Зээдлэй бүхэ бултанай урда орожо, зоноо хойноо дахуулан, гэр тээшээ бусаба. Хэдэн үдэр үнгэрһэн хойно нүгөө нютагай ехэ баян хүн тэрэ хүбүүе дуудаба. Хүбүүнэй ошоходо баян хэлэбэ: «Энэ үдэрһөө намда ажалладаг болохош. Ойдо ошожо, түлеэ бэлдэхэш. Дүүшни манайда газаахи досоохи юумэ хэлсэнэ аабза». Хүбүүн ойдо гараха боложо, дүүнь хубсаһа хунарынь бэлдэбэ. Зээдлэй бүхэтэй хамта ажаллаха хүнүүд энээнэй хүсэтэйень мэдээд, дуратайгаар ой тайгада гаралсаба. Хэдэн үдэртэ түлеэ бэлдэжэ, нэгэтэ үдэшэ амаржа һуухадань, Зээдлэй мэргэнэй хажууда нэгэ түлеэшэн ерээд, тэрээндэ хэлэбэ: «Баяндамнай нэгэ хаан ерээд, шинии дүүе хүбүүндээ һамга хэхэмни гэжэ хүсөөр абаашаа. Тиигээд үшөө шамаар зарса хэхэмни гэжэ олон дайсадые шамайе барижа асархыень эльгээгээ. Тэдэнь наашаа ерэжэ ябана». Зээдлэй бүхэ ехээр сухалаа хүрэжэ, нэгэ бүдүүн модо орбонтойнь һуга татаад, дайсадые угтахаяа ошобо. Харан гэхэдэнь, зуугаад хүн һомо зэбсэгээ бэлдэнхэй, мори унанхай ой руу орожо ябаба. Зээдлэй мэргэн угтажа ерээд хэлэбэ: «Таанад юун хүнүүд гээшэбта, ямар хэрэгээр ябанабта?» «Бидэ шамайе барижа, өөрынгөө хаанда абаашахамнай. Тэндэ зарса болохош. Һайн һанаагаараа ошоогүй һаашни, түмэр гэнжээр хүлеэд абаашахабди», — гэбэ ахалагшань. Зээдлэй бүхэ модоо дээшэнь үргэжэ: «Хэн ами голдоо хэрэгтэйб, арилагты», — гэбэ. «Ха-ха-ха!» — гэһэн энеэдэн дайсанай зүгһөө дуулдажа, тэдэнэр баатар хүбүүе тойрон бүһэлбэ. Ахалагшань морёо дүтэлүүлэн, Зээдлэй бүхые ташуураараа нэгэ буулгаба. Тиин энэ үедэ Зээдлэй бүхын модондонь дайрагдажа, ами голгүй унашаба. Бэшэниинь ехээр сухалдан добтолжо оробо. Зээдлэй бүхэ модоороо иишээ тиишэнь сохижо оробо. Сохихотойнь лэ хамта хоёр-гурбан хүн моринһоо унашана. Хахад зонойнгоо унаһан хойно бэшэниинь Зээдлэй баатарые диилхэеэ болёобди гэжэ мэдээд, гэр тээшээ зугадабад. Тэдэнэй хойноһоо Зээдлэй бүхэ мори унаад намнаба. Намна намнаһаар хаанай ордондо туласа ерэбэ. Харахадань, олон сэрэгшэд бэеэ бэлдэнхэй, мори унанхай урдаһаань шуумайжа ябаба. Зээдлэй баатар тэдэнэртэй гансаараа тулалдажа байна. Тэрэ үедэнь дүүнь ахайнгаа тулалдажа байһыень мэдээд, яажа туһалха аргаяа бэдэрнэ. Тиин нэгэ зулада гал носоогоод, хаанай ордон шатаажархиба. Хүн зон ухаа мэдээ алдажа, хаантаниие абарыт гэжэ ог хашхараа табилдана. Сэрэгшэдшье иишээ тиишээ гүйлгэлдэшэбэ. Зээдлэй бүхэ ехээр шархатаһан, нюур гарынь улаан шуһан болошоһон юумэ сохилдожо байна. Шадал тэнхээниньшье бага боложол байна. Хаанай барлагууд манай зэрлиг муухай хаание сохижо байна гэжэ мэдээд, Зээдлэй баатарта туһалжа оробо. Энээниие харамсаараа дайсад иишээ тиишээ таран ами голоо абаржа үгы болошобод. Дүүнь гүйжэ ерээд, ахадаа хэлэбэ: «Хаан хүбүүнтэеэ һамгантаяа зугадаха гэжэ байна». Зээдлэй баатар түргэн гэгшээр гүйлгэжэ ерээд, хаанай харуул бута сохёод, хаантаниие хүлижэ асарба. Тиигэжэ улад зон эрхэ